Khrista tuang zauzian meic guayna khou naimei sw diu. Thei kum tari thau lana, asei kum tuang October tuang bu nganvna, aniu tuang kandih khou susu rih swmei tuang cham, agay agimei, meic biu meic dawmei, swluai swtiatmei tuang cham rui padikna bam e. Thei kum tei Ukraine versus Russia rih swmei tuang cham tei aniu swna guang the. Hei tang tei aniu tuang kandih khou thay madakna, May tarik 3 nungc kari thau lana sei bu pung hian guangmei khou, Meitei versus Kuki rih swna bammei hei aniu zauc lana how lana kathayna guangmei tuang ni the. Asan makmei lungc khou Israel versus Palestinian kadai swna Hamasmei tuang terrorist nunc le tau hei rih sw khiamna bammei ti hei aniu rui sw the. Heina ramh nga tau tau rih swna bammei lungc khou Afghanistan khou Bangla hei kaluan kaluan swna katuan katuanna zailing kanei kathumh guang kamei tuang cham ta ni aniu how the. Mi tuang rih hei aniu ruina lungc ariu guang lana bammei lungc khou meic peyna tuang lungning khou duan matmei, pingmei, kaluangmei pat e. Ravguangc tuang latkaeng ruina mi kumhmei tuang ganv khou tabui tuang salou cho twmei hei sei aniu zauc kei dat khang kage nai ni kum e. Matthew 24 tuang 4 khou rui 8 tei pa pwki, Ravguangc tuang latkaeng khou hei kumna hyloumei tei pa tow e. Mi khou tei kum sa pw bi ganv khou, You will hear of wars and rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. Susu rih swmei tuang cham hei nangniw swna bam puni de. Kummei ki mi kaguay hei ruina nangniw khou kaluang karamei, pingmei, howrokmei, tiipatmei swna kan di o. Nangniw mi kumhmei tei guang mak khang ramh thay o twna Ravguangc tuang latkaeng rui salou e. Such things must happen. Mi kumhmei tuang susu rih swmei hei pat ni tana de twna Ravguangc tuang latkaeng khou thanna hylou tang the. Nation will rise against nation. Mi tuang nation hei tabui cho twmei hei aniu rui zaucmei na zauc kei bi ganv khou, aniu rui Greek tuang latkaeng khou zauc guang bi ganv khou, nation ti hei ethne twna hyloumei tuang latkaeng hei pa tow e. English tuang latkaeng khou ethnic twna sana bammei tuang latkaeng hei Greekmei tuang latkaeng ethne twmei khou rui patmei tuang bam khwan e. Mi tuang ethne ti hei Sanskrit tuang lat khou zauc datmei ganv khou jati twmei hei pa tow e. Na sei hei jati khat rui jati khat ta susu rih swmei twna sana bammei Ravguangc tuang latkaeng khou dinc kasuaklou tangmei tuang puat di the twmei hei aniu ruina Bible pamei ganv khou how pat e. Kingdom against kingdom, guangcdic khat ruina guangcdic khat khou rih keymei hei ne hylou tangna bammei, pat punimei tuang puat nai tangna bammei Ravguangc tuang latkaeng khou than thiak thiakna howmei tuang nai the. Mi kaguay hei ntumei pui khat ruina kana bamlou ni pi ganv khou hei, kapumc ritmei meicpui khat rui kana bamlou ni pi ganv khou, kabung swna rai rui thau reymei ti kum tuang na di hei. All these are the beginning of birth pains. Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou mi hei hylou tangna nai the. Kummei ti sei hei Kuki versus Meitei tw bammei tuang rih, Ukraine versus Russia tw bammei tuang rih, Israel versus Palestinian ramei ti Hamas terrorist tw bammei tuang rih kaguay ruina nang khou duan matmei, pingmei, howrokmei, kaluang karamei gayna tii pat bam tu ni, mi hei ruina mi tuang rih luan guay hei ruina nang tuang rigunmei khatni masutmei ti tiibu thaulouna bam tu. Mi tuang rih luan guay hei ruina nang tuang lwmmei tei tii tiplou bam di cho twmei hei sei aniu kakhanh kei dat khang kage nai e. Ravguangc tuang latkaeng rui salou e, see to it that you are not alarmed. Nangniw kaluang mak khang ramh thayna bam o. Mi kumhmei kaguay rui nangniw ti ti kaluang nuh mak ge, nangniw ping nuh mak ge, nangniw howrou nuh mak ge. Mi hei pat ni tana di de, mi hei pat khang kage nai tan de twmei hei than thiak thiakna Ravguangc tuang latkaeng khou note swlouna bam e. Hei zaeng rui sei hei zianmei nunc Ruangmei pui na lat samei kaguayna aniu ramh thay khou, mi kumhmei tuang rih ruina aniu ta tii pingna tii kaluang karam hana mak ge. Mi tuang rih kaguay ruina Poubauhmei Ravguangc biak thangc aniu ta zay tuanc guang ranv khang kage nai e. Aniu tuang panty swthan pat khang kage nai e. Ravguangc tau guang ni nuh the, aniu guang ni nuh the twmei tuang khang tei chamdana bammei nunc tei aniu sei hei sw khang kage nai e. Tamei khwan ruina swluai swtiatmei tuang cham ruina aniu ta tii ping khana mak ge. Aniu ta laa dat nimeipu guang nimei tuang kaganv tei guang the twmei hei. Aniu sei hei ningtow kaluaina bam kage nai. Kum tei bizaeng rui Ravguangc tuang latkaeng khou, Poubauhmei Jisu tuang muang khou rui na, nang pumc ta swluai ngam lana, nang bumaengc ta swluai ngam makmei ta, nang ping khang mak ge. Kummei ke nang rui ping nimei thu, nang bumaengc khatni nang pumc ta swluai ngammei ta de. Ravguangc na ta aniu ping khang de. Poubauhmei Ravguangc zanc khou meic guayna ta karian e. Sei patna bammei tuang ri khou, aniu thow tuang zaat ta lay puat ni to. Aniu tuang lungning khou zaat khat ta lay puatlou nimei tuang. Aniu tuang lungning ta layna soft corner nai maimei zati, rih swna bammei zati, rih swna bammei kandih khou aniu tuang lungning kabiumei sa tei aniu khou guang guang khang sw e. Kummei ke sei hei aniu ramh thaylou nimei, aniu one sided swmei, ramhmei tei lay puatlou nimei tuang swn tuang nai bammei kaguay tei ganv key lana, aniu tuang lungning khou mi hei dinc kasuaklou tangna bammei Ravguangc tuang latkaeng di the. Mi hei pat puni di the twna salou tangna bammei di the. Sei mi pat kahouna bam the. Pat ni peyna pat kan the aniu hu tha. Kumna mi hei ramh kaguayna Poubauhmei Jisu Khrista guang dat nimei tuang ganv, anamei tuang khudam daihmei the twmei hei laalouna, aniu tuang lwmmei hei titip khou, mi tuang baanv hei aniu lungsuang nimei tuang kandih ramh mak ge twmei hei, sei patna bammei tuang riluan guay rui aniu khou dincna bam e. Aniu ramh thaymei sw khou, kinglou bammei kaguayna khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang chuzaenghmei naimei sw diu.